Јакшылар ба, јерлештер, эфирде тергеениҥ солундары, студияда Алтынай Кушкулина. Бӱгӱнги јетирӱлерде: бӱгӱн Чернобыльдагы болгон јеткердиҥ эземдик кӱни. Горно-Алтайск каладагы радиация јеткердиҥ јоголторында турушкандар кереезине чечектер салылып, кала башкартузыныҥ турчылары, јондык улузы јалтанбай тартышкандарды эзеттилер. Бичиктерди корыыр ла олорды чебер кӧмзӧлӧри. Эл музейде библиотека ишчилердиҥ тергеелер ортодо форумы ӧтти. «Байлу ирбистиҥ туулык јери» деп фестиваль катап экологтор ло ар-бӱткен сӱӱчилерди јууды. Форумды Кадын биосфералык заповедник тӧзӧп, Кӧксуу-Оозында ол сегизинчи катап темдектелген. Јондык ла башкару, ӧмӧ-јӧмӧ иштери. Тергеениҥ башчызы Александр Бердников тергеебисте профсоюзтардыҥ чыгартылу улустарыла тушташты. Мында ишјалдыҥ эҥ јабыс кеми керегинде ӱч јандай јӧптӧжӱге кол салылган. Бу ээжилерди федерал службалардаҥ башка бастыра тӧзӧмӧлдӧрдӧ тузаланылар. Ӧмӧ-јӧмӧ иштериниҥ мындый бӱдӱми тергеебисте јаҥжыгу боло берген. Туштажулар ӧйинде ачыгынча уур-кӱчтер ле келер ӧйгӧ иштер элбеде шӱӱжилет. Профсоюзтардыҥ чыгартылу улузы кӱйбӱредип турган сурактарын тергеениҥ башчызына кӧнӱ бередилер. Присутствующий актив профсоюзного движения. Туштажуда туружып тургандар — ол граждан јондыктыҥ институттарыныҥ эҥ эрчимдӱ туружаачылары. Олор башкарула ӧмӧ-јӧмӧ иштеп, башка-башка сфераларда чырмайып турган улустыҥ уур-кӱчтериниҥ аайына чыгарга болужат. Мындый туштажулар 1 майдыҥ алдында јаантайын јаҥжыгып ӧткӱрилет. Бу катап база башка-башка сурактар кӧрӱлди. Иш аайынча министр јурт јерлерде медишчилердиҥ акчазы канча киреге бийиктегенин јетирди. Оныҥ темдектегениле, јӧмӧлтӧ аргалар ай сайын ол эмезе бир катап тӧлӧлӧр эдип берилет. Ол тоодо культураныҥ, јон-јӱрӱмдик ишчилерге ле таскадаачыларга. Анайда ок Кӧксуу-Оозы аймактагы эмчилик ле ондо иштеер улуска јадар јер тудулып турганы керегинде су-кадык корыыр тергеелик министр јетирди. Республикада медишчилерге тура тудары, служебный квартиралар берер аайынча тергеениҥ башчызыныҥ јакарузыла иштер ӧткӱрилет деп, Владимир Пелеганчук толтырган. Алтай Республикада профсоюзтардыҥ биригӱзиниҥ башкараачызы Андрей Ищенко бу јуунныҥ алдында кажы ла муниципал тӧзӧлмӧдӧ туштажулар ӧткӱрилгенин айтты. Мында ла бюджет бӧлӱкте ишјалла тӧлӱлер јок болгоны темдектелген. Александр Бердников бастыра кӧдӱрилген сурактарла чыҥдый иш ӧткӱрерин айтты. Бу туштажуда Александр Бердников, Андрей Ищенко ло промышленниктердиҥ ле аргачылардыҥ россиялык биригӱзиниҥ бистиҥ тергееде јааны Сергей Коротеев ӱч јандай јӧптӧжӱ тургускандар. Ол аайынча бастыра тӧзӧмӧлдӧрдӧ ишјал федерал тӧстӧҥ эҥ јабыс кеминеҥ ас болбос учурлу. Бу чотомолго јаҥыс федерал бюджеттеҥ ишјалын алып турган службалар кирбей јат. Бу ок ӧйдӧ аймак коэффициент, суулар јок, бийиктей турган јерлерде, ыраак Тӱндӱкте јадып тургандарга аҥылу кожулмалар МРОТ-ко кирбес. Бу керегинде федерал јасакта бичилген. Тамара Якова, Аяна Илошева, Владимир Попошев, Байрам Алушкин, «Солундар». Бӱгӱн Чернобыльдагы болгон јеткердиҥ эземдик кӱни. 30 јылдаҥ ажык ӧй кайра Чернобыльдагы атом станциядагы от-јалбыштыҥ тӱбеги кӧп ороондордыҥ калыктарын бириктирген эди. Горно-Алтайск каладагы радиация јеткерин јоголторында турушкандар кереезине чечектер салылып, кала башкартуныҥ турчылары, јондык улузы јалтанбай тартышкандарды эзеттилер. Чернобыльдагы јеткердиҥ салтарын 4 јыл туркунына 800-теҥ ажык улус радиациядаҥ корынар саркофаг тудуп ла јерди арутап иштегендер. Олордыҥ кӧп сабазы радиациялык коронго алдырган болор. Бу авария тужында 160 муҥ квадрат километр јерлер киртитилген ле јаҥыс бистиҥ ороондо 19 субъекттиҥ 30 миллион кирези эл-јоныныҥ су-кадыгына тыҥ каршу јетирилген эди. 2012 јылда бу јеткерле тартышкандардыҥ эземдик кӱни јӧптӧлгӧн. Оноҥ ло бери кереестерге окылу ишчилер баргылап, чечектер салып ла школдордо Чернобыльдыҥ урокторын ӧткӱредилер. Алтай Республикада бу кату ӧйдиҥ јылдыгына учурлай эземниҥ туштажулары база ӧткӱрилет. Бӱгӱн тергеебисте радиацияга алдырган 46 кижи јуртайт. 30-таҥ ажык јерлештерис бу авария салтарын јоголторында турушкан. Олордыҥ 23 кирези кӧндӱре от-јалардыҥ чагылган ӧзӧк јеринде иштеген болор. 11 кижи кенек артып ла ай сайын јандыру тӧлӧмирлер алат. Јеткердиҥ тужында корогондордыҥ алты тул эпшилери арткан. Чернобыльдагы атомдык станцияда јана болбой иштегени учун Борис Адыбасов ло јуукта божогон Николай Михеев орден Мужествала кайралдаткандар. Республикада «Чернобыль» деп адаткан тергеелик јондык тӧзӧмӧл Владислав Черепановко баштадып, турушкан улуска болужат. Нина Кузьминична Мельничук бу керектерде турушкан тергеебистиҥ сок јаҥыс ӱй кижизи болор. 25 јылдаҥ ажык Украинада јуртаган кижи јеткер башталарда ла оныҥ салтарын јоголторына ижинеҥ аткарылган. 3 неделе туркунына Чернобыль, Припять јанында тыҥыда иштеген эди. Улусты, малды, кем детсадта болгон, пенсияда улустарды алды, прямо домашний тапочкала, нени чыгара алып барар болгон. Анайда улустарды так бастыра курорттордыҥ ӱстине апаргылаган, Крым дӧӧн кӧп апарган. Крымда балдар келеле, санаторийдеҥ кӧргӱлеп турган дейт, «они с радиацией светятся или нет» деп. Анайда улустар кӧп јылдарга бой-бойыныҥ семьязын, бой-бойлорын тушташпаган, тут берген туралары јарабаган, кезиктер ойто бойыныҥ јерине јангылап келет. Бу јыл бир ликвидатордыҥ билезине јадын берилген. Тургуза ӧйдӧ чернобыльчылардыҥ тура алар сакылтада тургандар јок. Федерал јасакла олорго јон-јӱрӱмдик јӧмӧлтӧлӧр эдилет. Јадын-коммунал јеткилдештиҥ тӧлӧмирлерине 50% компенсация, аш-курсак аларына ай сайын акчалу јандыру, билениҥ иштеп болбосторына азыраачызын јылыйткан учун тӧлӧмирлер эдилет ле эмчилик, санитар-курорт эмдениш, эм-тусла јеткилдеери. Бичиктерди корыыр ла олорды чебер кӧмзӧлӧӧри. Эл музейде библиотека ишчилердиҥ тергеелер ортодо форумы ӧтти. Ого јаҥыс ла јербойыныҥ эмес, анайда ок коштой јаткан тергеелердиҥ кычырар туралары турушкан. Бичикчи кижи јарыкта јӱрер деп, туй ла 100 јыл кайра бичиктерди корыыр ла олорды чеберлеер деп јӧпти јараткан. Бир чак туркунына библиотекалардыҥ тӱӱкизи ле олордыҥ ӧзӱми кандый болгон? Бу ла ӧскӧ дӧ учурлу сурактар форум ӧйинде кӧрӱлди. Залда отурган республиканыҥ башка-башка аймактарынаҥ ла коштой јаткан тергеелердеҥ келген библиотека ишчилери. Бу јаан кемдӱ туштажуда Арасейдиҥ библиотечный ассоциациязыныҥ президенти Михаил Афанасьев форумныҥ туружаачыларына библиотеканыҥ ӧткӧн јолы, тургуза ӧйи ле келер салымы керегинде учурлу куучынын айткан. Тургуза ӧйдӧ Алтай Республика ичинде 157 библиотекада 320 кире кижи иштейт. Бир чак туркунына ичкери ӧзӱмде бойыныҥ шӱӱп кӧргӧдий сурактары да бар. Ол анчада ла бичик фондтыҥ јаҥыртулары јанынаҥ. Кажы ла библиотека фонд јок иштеп албас. А бистиҥ библиотекалар, даже бистиҥ де национальный эл библиотеканы алза, јыл туркунына бис 3 муҥ ла бичик бистиҥ библиотекага келјат, нениҥ учун дезе, је ол до 3 муҥды алза, оныҥ кӧп сабазы, јарымызы ол законло обязательный экземплярла бистиҥ краеведческий бичиктер. Айылында бичик јок тура — ол ӧзӧги јок куру ӧргӧӧ деп, ӧйгӧ келиштире канатту сӧстӧр дӧ чӱмделген. Бистиҥ тергеебисти алганда, 100 јыл кайра озо баштап изба-читальнялар, оноҥ «Дом алтайки» деп тӧс јерлер ачылып, улусты бичикке, эбире јер-телекейде болуп турган айалгаларла таныштырып баштаган. Шабалин аймакты темдектеп айтса, баштапкы изба-читальня Ильинка јуртта болгон. Эмди бойыныҥ аймагында библиотекалардыҥ тӱӱкизи ле ӧткӧн јолы керегинде кӧп јетирӱлер јуулат ла иш ӧйлӧ теҥ барат. Бис Шабалин аймактаҥ алты кижи келгенис. Бисте Шабалин аймакта муниципальный бюджетный учреждение «Шабалинская районная межпоселенческая библиотека» деп адалып јат. Ондо дезе 19 библиотека ол неге кирјат. Је Шабалин аймакта анайда 24 јурт, 24 јуртта, значит, 19 ла јуртта стационарный библиотекалар бар. Библиотека — ол кижиниҥ кӧгӱс-кӧрӱмин байыдар јер. Библиотекарьлардыҥ ижинеҥ эл-јонныҥ байлык ӧзӱми ле јаҥы ӧйгӧ ичкери алтамдары камаанду. Эртен Россия ичинде волонтерлордыҥ јылына учурлай ла ӧскӧ дӧ шӱӱп кӧргӧдий сурактар аайынча Чӧбӧлкӧптиҥ адыла адалган библиотекада кӱреелей куучындар ӧдӧр. Арна Мунгова, Эжер Удуков, «Солундар». Јеҥил баалу курсак-тамак ла јӱрӱмге керектӱ эдимдердиҥ садузы. Маймада баштапкы ла катап бистиҥ тергееде социальный магазин ачылган. Кӧдӱриҥилӱ ачылтада ветерандар, јеҥилтеле тузаланып тургандар туруштылар. Мындый магазин ачылганы кӧп улусты јилбиркетти. Ачылтага келгендердиҥ тоозында амыралтада јаанак-таадактар, кӧп балдарлу ла кирелтези ас эне-адалар, аймак тӧзӧлмӧниҥ ле башкаруныҥ чыгартулу улустары. Јонјӱрӱмдик ӱлекер јӱрӱмде бӱткени — ол аргачылык ла јаҥныҥ јуук колбуда иштегениниҥ турултазы. Республикан башкаруныҥ председателиниҥ ордынчызыныҥ ижин удурумга бӱдӱреечи Роман Птицынныҥ темдектегениле, бу баштапкы ла ченемел. Олор бу ӱлекерди иштиҥ министерствозыла оноҥ ары улалтар амадулу. Баштапкы ла садыжарга кӱӱнзегендер. Олор озо ло баштап эдимдердиҥ, курсактыҥ баазын лаптап ширтейдилер. Эдим-тудум, курсак-тамактыҥ чыҥдыйын јаанактар соныркап сурайдылар. Саду ӧдӱп турган кыптыҥ эптӱзи ле канай јарандырылганы кӧп улуска јарады. Бастыра бичимелдерди јаан улус кычырарга јаан таныктарла эптӱ јерлерде илилген. Бӱгӱн бис мындый магазинди, социальный магазинди Майманыҥ Майма оромдо ачып јатканыс. Пенсионерлерге, инвалид улуска, кӧп балдарлу улуска баалары эмеш јеҥил болор јаан магазиндардаҥ, је ӧскӧ магазиндарга кӧрӧ. Оноҥ дезе бир-эки неделяныҥ эки кӱнинде социальный картала, је кемде колында социальный карта бар, олорго скидкалар болор. И анайтканда баалар јеҥил магазинда. Оноҥ андый кӱндерде 3-5 процент скидка болуп турар. Социальный магазинниҥ аҥылузы — ол кӧп јеҥилтелер. Карточкалу улус кажы ла эдимди јеҥилген баала садып алат. Олор мындый карточканы јербойындагы эл-јонды јӧмӧӧр башкартунаҥ алар. База бир јеҥилте — ол магазинниҥ ээлери бир канча ла ӧйдӧҥ акциялар, баазын оноҥ јабыс тӱжӱрилген саду ӧткӱрерине молју бергени. Бу ӱлекерле иштеерге кӱӱнзегендер бар. Олор келер ӧйдӧ ӧскӧ дӧ тӧзӧлмӧлӧрдӧ ачылары темдектелет. Лора Тайлунова, Марина Кулеева, Андрей Приленский, «Солундар». Каладагы ӱредӱчилер белетеер колледж ачык эжиктердиҥ кӱнин ӧткӱрди. Ӱредӱге кирерине јетире эмди де ӧй бар, је колледжтиҥ ӱредӱчилери, ӱренеечилери школды божодып јаткандарга бу ӱредӱлик јердиҥ аҥылузы ла једимдери керегинде јартамалду экскурсия ӧткӱрдилер. Ӱредӱчилер белетеер колледж солун айылчыларын уткыйт. Быјыл 9-чы ла 10-чы классты ӱренип божоткондор бу ӱредӱлик јердиҥ улузыла, мында кандый ӱренер бӧлӱктер бар болгоныла таныштылар. Туштажуда келген школчыларды колледжтиҥ директоры Ольга Облецова уткып, бу ӱредӱлӱ јер тергее ичинде улустыҥ кӧп сабазыныҥ јӱрӱмиле колбулу деп темдектеди. Тергеебистиҥ школдорында ла балдардыҥ садтарында иштеп тургандар бу колледжти божоткондор. Ӧткӧн туштажу баштапкы иш эмес. Колледжтиҥ улузы аймактарла јӱрӱп, андагы выпускниктерди ӱредӱлӱ учреждениеле база таныштырган. Бӱгӱн бисте база јаан ондый иш ӧткӱрилип турган, башка-башка школдордоҥ балдар келген. Олорды бис бӱгӱнги кӱнде бисте кандый отделениелер бар, таныштырып јадырыс, кандый иштер ӧткӱрилип турган, кандый бисте кружоктор бар, секциялар бар. Бисте ӱренерге јилбилӱ деп мен сананып јадырым. Мынаҥ ары олор биске келген кийнинде, ӱренген кийнинде јакшы једимдӱ ӱредӱчилер болор, божодып, садтыҥ таскадаачылары болор деп сананып јадырыс. Оныҥ учун бис бӱгӱнги кӱнде олорды бойыска кычырып јадырыс. Ӱредӱ бу тӧс јерде 4 јылдыҥ туркунына улалат. Ас эмес ӧйдиҥ туркунына ӱренеечилер кӧпти билип аладылар. Кажы ла ӱренер бӧлӱкте бойыныҥ аҥылулары ла башказы бар. Мында мастер-класстар, бойлоры сананып тапкан роботтор кӧргӱзилген ле специальносттор керегинде презентация болды. Јаҥы ууламјылардыҥ тоозында туризм, анайда ок баштамы класстардыҥ ӱредӱчилери су-кадыгынаҥ кирелӱ балдарла иштеерине ӱзеери ӱредӱ алат. Бистиҥ алтай бӧлӱкте јаҥыс ла баштамы класстыҥ ӱредӱчилерине эмес, је анайда ок кожоҥдоорына, бијелеерине, оноҥ до ӧскӧ немелерге ӱредет. Меге мында ӱренерге коркышту сӱрекей јарап јат, и балдарды база айдарга јадым, бистиҥ колледжке келип ӱрензин. Келген балдардыҥ айтканыла, олорго колледж сӱрекей јараган. Бу ӱредӱлик јерге келер кӱӱнин угускандар база болды. Ӱредӱчилер белетеер колледжти божоткондордыҥ темдектегениле, бу ӱредӱлик јерде ӱренгени учун олор јажына быйанду јӱрет. Оны божодып, нерелӱ ӱредӱчилер болуп чыкпаза да, арткан јӱрӱмине тереҥ, байлык кӧгӱстӱ улус болот. Караҥ Атыкаев, Аржан Сарин, «Солундар». «Байлу ирбистиҥ туулык јери» деп фестиваль катап экологтор ло ар-бӱткен сӱӱчилерди јууды. Форумды Кадын биосфералык заповедник тӧзӧп, Кӧксуу-Оозында ол 8-чи катап темдектелген. Фестиваль Кӧксуу-Оозындагы техникумныҥ актовый залында ӧткӧн. Форумныҥ туружаачыларын тоого алары эртен туранаҥ ала башталды. Аймактыҥ 19 школынаҥ командалар келген. Туружаачылар бойыныҥ билгири ле узыла келгендерди кайкадарга умзанат. Сценада јаркынду кеп-кийимдер, солун номерлер ээчий-деечий солынат. Литература-кӱӱлик композициялар, бирлик тема экологияга учурлалган. Айландыра турган ар-бӱткенди кичеер, чеберлеер, келер ӱйеге артызар деген кычырулар олордо кажызында угулат. Бӱгӱнги кӱнде бистиҥ Кӧксуу-Оозы аймакта тоозы астап барып јаткан аҥ-кушка, ӧзӱмдерге, ар-бӱткенниҥ объекттерине учурлалган фестиваль ӧдӱп јат. Бу бистиҥ фестивальга Кӧксуу-Оозыныҥ бастыра школдоры келип, балдар бойыныҥ ойын-јыргалын кӧргӱзер, бойыныҥ белетеп алган творческий номерлери ажыра бистиҥ балдар дезе јаан улустыҥ ајарузын эдерге албаданып јат. Быјыл экокыймыгуга айылдаш јаткан Казахстаннаҥ балдар келген. Бир айдаҥ бистиҥ Кадын биосфералык заповедниктиҥ ишчилери ары Казахстан јаар, Катон-Карагай эл паркта болотон база бир јаан учурлу туштажуга туружарга белетенет. Фестивальда турушкан балдар ортодо јеҥӱчилдер јарталды. Оогош туружаачылар ортодо Јӱстиктиҥ школы ла јаан группа ортодо Мультаныҥ ӱренчиктери аҥыланды. Мында солундар тӱгенди. Эмди кӱнниҥ айыла таныжыгар. Јакшы болзын. Јакшылар ба, кӱндӱлӱ телекӧрӧӧчилер. Кӱнниҥ айын шиҥдеер тӧс јердиҥ јетиргениле, республикада бӱгӱн кубулгак булутту кӱн турар, јашкан кар јаар. Салкын кубулып согор, экпини секундта 17 метрге једер. Тӱнде кейдиҥ јылузы 2-7 градус болор. Эртен тӱште кейдиҥ јылузы 10-15 градуска једер. Калада бӱгӱн кубулгак булутту кӱн турар, јааш јаар. Араайынаҥ салкындаар. Тӱнде кейдиҥ јылузы 2-4 градус болор. Эртен тӱште кейдиҥ јылузы 12-14 градуска једер. Јакшы болзын, эзен-амыр туругар.